Banshoq báng nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí gi mhoqbun 8 lhum lé chôm mhoq hkam yù sháng. Mhoqbun 8 lhum a mhoq shî mù, a-nyí nap mhoq tô é mhoqbun 7 lhum mâ é laiká cham pé bûn ashî luq? Shî cham lé hkâsu ga kâ lhê? Shî lé gi hkâsu ga nghap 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 lhê? Gai, ahkuî gi a-nyí nap mhoq tô é nuq mahkon lé dum chôm hkon wú sháng. Gai, ahkuî gi mahkon é bàn hkon bê ga jáng, sayá myhí alhô yalhum lé dum shit râ lhê. Alhô shî mù haî myang akô? Haî pé kut nyi akô? Gai, nghut ri, ngozo kóng nyi akô. Ngozo kóng nè nungmoq angon kó luq? Ngozo wó jáng angon kó luq? Gai, ahkuî gi laiká mú hkâsu ga kâ tô é lé dum chôm wú sháng, i. Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu yóng ngozo kóng. Îgu laq ngunzè waq. Îgu tû dadut tû. Zaí é dam dum nghap wú sháng. Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu yóng ngozo kóng. Îgu laq ngunzè waq. Îgu tû dadut tû. Gai, ahkuî gi sayá myhí nghap kyô é lé dum chôm nghap wú sháng. Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu, îgu, î, î. Îgu, îgu yóng gi haî kut ri? Gai, ahkuî gi laiká sideq hkaû mú kâ tô é pé lé chôm nghap wú sháng. Îgu, î, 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 îgu, î, înu, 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 î, î, îgu, îgu. Îgu, îgu, î, î, gi, gi, î. Gai, ahkuî gi ó lé ó htê ahtoq é za mù nghap wú sháng. Bàn nghap bê ga jáng, myihkyet, myihkyet hkaû mó laiká lé chôm kâ wú sháng, i. Î kô é lé shî su kut kâ lhê. Î kô é dong. Î kô é dong. Î kô é dong. Î tí é lé shî su kut kâ lhê. Î tí é dong. Î tí é dong. Î tí é dong. Îgu lé shî su kut kâ lhê. Îgu. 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 Înu lé shî su kut kâ lhê. Înu. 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 Alô lé wú mù byî tô é laiká yhângnu htê kumlhá pé eq myìng kâ wú aq. Laiká sideq hkaû má kâ tô é laiká chyam pé lé nghap kyo râ lhê. Naq. O. Htê nghap kumlhá. I. Gaq. U. Laq. E. Nambat ralhum má alô gi haî jung nghut ri? Ê, nghut lhê. Loq nghut lhê. Loq lé shî su kut kâ lhê. Loq. Nambat í lhum má é alô gi haî jung nghut ri? Ê, nghut ri. Nuq nghut ri. Nuq lé shî su kut kâ lhê. Nuq. Nambat sûm lhum má é alô gi haî jung nghut ri? Ê, nghut ri. Înu nghut lhê. Înu lé shî su kut kâ lhê. Înu. Laiká shî chyam lé hkâsu ga nghap lhê ga jáng Gi. Gi. Ahkuî gi laiká sideq hkaû má kâ tô é laiká pé lé htê a htoq é za mù chôm nghap wú sháng. Ban nghap bê ga jáng sayá myhí eq rahá dum chôm nghap sháng lhê. Ânu gi loq no ri. Gunú le loq no ri. Îgu gi loq a no. Zai radàm dum chôm nghap sháng. Ânu gi loq no ri. Gunú le loq no ri. Îgu gi loq a no. Shî su lé gi dangmyi kumlhá gâ lhê. Dangmyi kumlhá shî lé gi rayuq yuq lé dangmyi myî é hkûn kat é kumlhá nghut lhê. Dangké. Nàng myìng haî gâ lhê? Wáng nyi lhê luq? Zang zo bê luq? Gai, ahkuî gi hkû-nap mhoq tô é mhoqmyi lé dum chôm nghap sháng. Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu yóng ngozo kóng. Îgu laq ngunzè waq. Îgu tû dut dut dû. Zai radàm dum nghap wú sháng. Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu yóng ngozo kóng. Îgu laq ngunzè waq. Îgu tû dut dut dû. Hkû-nyí lhê é mhoqbun gó shî má ban bê. ယုမ်ႇသဵင်တၢင်ၺေႃႇမေႃလွေႇ ယုမ်ႇသဵင်လႆႈၵႃႈမႆႈၸဝ်ႈ